Hello, ripengrang, sakantikon namchaksoa Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikde 4, 5 month, 2026 mo. De, da·alnaba anga na·simangna angni formulaniko second-na ra·baenga, jemangan second-ko kal·na sika, kal·na gita man·gen mo. Ian second-naba anga na·simangna Sonibalni first second-ko isape ra·baha, jemangan na·simang kal·na sikachim, kal·na gita man·aigen mo. Apsan dake, da·alba anga na·simangna angni formulaoniko on·atgen, jemangan kal·na sikachim kal·na gita man·gen mo. Da·alni isaprangko on·atna skang Sonibalni result-ko bang·gija nipilatna. Sonibal salode first-o beta kal·ana, 10 kal·a mo. 10 kal·a. Second-ode beta kal·jok. 48-tin kal·pila mo. Ian repeat kal·a. Sonibar salode second-kode repeat kal·a. Deba first-ode na·simangna 10 kal·a mo. Ian anga na·simangna Sonibar salode second-ode beta-ko on·skachim. Second-o anga na·simangna house-kode beta-ko on·a. 1-ko on·aming, 5-ko on·achim mo. Ian ending-ode na·simangna 0-ko on·achim, 9-ko on·achim. Iakon first-o kal·aijok ne, Sonibar salode. Anga na·simangna 12 bajirangni somoion upload ka·ata, jemangan na·simang second-niko first-o kal·na sika, kal·na gita man·aigen mo. De, gitalpa manderang angni video-ko namnikengchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola mo. Da·alni isapo anga na·simangna house-oni a·bachenge on·atna. Da·alni house-de, da·alni house-ko anga na·simangna ra·baenga ne. Da·alni house-ode 1, 1-ni value-de 6. Ending-de beta-ko man·ana. 3, 2. Da·ode, jemangan da·alni bako house ending-ko kal·na sika kal·aibo. Da·alni house-de na·simangna 1 ming 6 mo. Ending-de na·simangna 3 ming 2. Ia house ending-oniko tari kal·ode na·simangna mingchigni guti ong·katgen. Skangba na·simang ioniko 16 61 dake kal·bo. 32 23, 63 36, 12 21, 13 31, 62 26. Iano na·simangna mingchigni guti ong·katgen, jemangan house ending-oniko tari kal·na sikachim, tari kal·na gitaba man·aigen mo. De, da·ode, jemangan na·simang pair number kal·na sikachim, pair number kal·na gita man·gen. Da·alni pair number-ode 55, 99, 22, 00, 33. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. De, ripengrang, unikode na·simangna angni formulani gita ia 99-ko on·atenga. Ia 55-ko on·atenga mo. De, da·ode na·simangna anga da·alni bakode ian jemangan pair number kal·na sikachim kal·e niaibo. Da·o anga na·simangna direct number-ko on·atna mo. Direct number-ode jemangan direct number-ko kal·na sika. Anga 8 house-oniko select ka·e ra·baenga. 81, 84, 85, 85, 86, 86. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. 86. Jemangan ra·na sika, na·sima unikode 86-ko ra·e nibo. Aro ia 81-ko ra·e nibo mo, jemangan kal·na sikachim kal·na gita man·aigen. De, da·alni bako anga na·simana second-o bon·kami hit number-ko on·atna. Jemangan hit number kal·na sikachim kal·na gita man·gen. Da·alni hit number-ode 5 house-oniko select ka·ba mo. 58, 51, 59, 53, 57, 57, iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, unikode na·simana ia 58-ko on·atenga. Ia 57-ko on·atenga, jemangan kal·na sikachim kal·na gita man·aigen mo. Ian da·alni na·simana second-rangna anga video tariatenga, jemangan second-ko first-o ra·na sika ra·aibojok, jemangan second-ko kal·na sika kal·aibojok mo. De, da·alni video-de rangsan nisuba sakantikon mitela.